Apasa fengeni praise the Lord. Kinisou ngeni Kot. Pwan kinisou ngeni och anikiten. Napanapan iwe ach ouse kinisou ngeni Kot pwe sia pwan tufichin chufengen ikenai. Sia pwan tufichin manau fengen meinisin. Esor emon a turu senikich, kich meinisin kich mi manau. Ngang upwe tingor sipwe suki nouch kana Paipen ngeni met sipwe nom won. Esap pwan tam, sipwe nom won eu, non non puken Osea. Sipwe nom non puken Osea ikenai. Ami kana familiar ngeni ei mwan Osea? Emon pwan kewe prophet. Ina met ena sipwe nom won ikenai. Sap pwan kon anneani, upwe chok manapei non sopun 1, wokisin 1 ngeni 2, nge sopun 3. Pwan ne poputan na scripture na met ena sipwe nom won, nge met ei mochen sipwe nom won ikenai, usun ei men, napanapen ei men chasefan ika niwinsefan. Iwe sia sinei pwe ei Kot, non ach anneani unusen porausen ei Kot me nepoputan, non unusen Old Testament, i emon Kot ese pwan mochen epwe pwan wor emon Kot me nukun. Non puken Aisea me non unusen ei Paipen seni Genesis, ei Kot ese pwan mochen epwe pwan wor emon Kot me nukun. I emon Kot mi jealous, me Paipen a kan era pwe i mi jealous, ke sap ita jealous ir met, ewe ekimmong. Sipwe tongeni era ekimmong, usun chok pwan emon mwan mi ekimmong won punuan. Ina usun ei Kot, ese pwan mochen epwe pwan wor emon, noun kewe aramas repwe pwan mongo aro poraus ngeni ika, e mochen epwe chok ekkana emon. Iwe, seni nepoputan nupwen sia sinei, sia kan anneani me sia sukun won nukun mochan aramas. Nupwen fansoun an Kot amanaua aramas me seifinir, non ar ra pwan rikiseni. A fite kinikinin aramas, fite tappin aramas ir mi etto, noun Kot kewe aramas ir mi etto ra pwan rikiseni. Me ach kinisou ren ei Kot pwe emon Kot mi nikiti pwe wesen ennetin tong. Epwe ren ei Kot, me Paipen era i tong. Kot i tong. Ika kich aramas, ami nuku ika emon mwan, punuan a chok kirikiringaw ngeni fan fite, a su seni. Napengeni fonufan ikenai, iwe a wesen watteno ei divorce non fonufan. Fan iten met? Ese wesen wor tongen Kot. Aramas ra inventini divorce fan iten an epwe wor ar excuse ar repwe poutano punuer. Iwe nge ei Kot, iei met sipwe anneani non porausen Osea. Pwe ei Kot iwe e poraus ngeni Osea an epwe angei emon punuan, epwe angei sefani punuan. Punuan ei, punuen Osea, emon itan Gomer, emon chon nukun, emon ekkan sipwe tongeni era non ei fansoun nge emon prostitute. Emon ekkan mi chok turunufas, aramas ir mi chok turunufas ei. Angei punuan ei pwe Kot a ureni pwe epwe pwan punueni emon prostitute. Tori an a pwan no, a pwan su seni Osea. Iwe, Kot a pwan ureni pwe kopwe pwan kutta punuom we, angei sefani. Iwe, popunan Kot fori ekkei sokkun napanap, e mochen epwe pwar ngeni Osea usun met aramasen Israel re fori ngeni. Ina usun ach kinisou ren ei Kot pwe epwe non ei puken Osea e kan anneani iwe, epwe pwar ngeni kich usun ukukun watten an ei Kot tong ngeni noun kewe aramasen Israel. Pwe ina esisinen tong, nupwen fansoun emon ese tongei punuan, ese tongei ie, ese pwan care ika a fori mettoch, poutano su seni, ese pwan care. Pwe popunan Kot e kon care ren met si fori, pwe fan iten mi tongei kich. Me ika ese mochen epwe chok i non manauach. Oupwe chok ekis anneani, non wokisin 1 era: Iei ewe poraus ewe Samon mi Napanap a esinei ngeni Osea, noun Beri we mwan, non muun kewe kingen Juta iter Usia, Jotam, Ahas me Hiskia, Hiskia. Me ina pwe non Merika ina pwe Hezekiah ika. Pwan non muun Jeroboam noun Joas we mwan, ewe kingen Israel. Wokisin 2: Iwe nupwen ewe Samon mi Napanap a poputa ne fos ngeni Osea fan iten chon Israel, a ureni, kopwe feino o angei emon fin nisou, kopwe punuom. Kopwe pwan nounou won. Nge noum kana repwe kirikiringau usun chok i. Pun iei usun aramasen ei fonu ra fori angangen nisou ren ar nikitaino ngang ewe Samon mi Napanap. Apasa praise the Lord. Nengeni pwe met en Kot e fori ngeni ei mwan, e wesen mochen epwe pwar ngeni chon Israel ukukun met re fori ngeni. Ukukun an netipengau ren met re fori ngeni non ar pwan napanapen non ei fansoun nupwen napanapen chon Israel ra pwan punueni emon me nukun, nupwen ra pwan fen ngeni kewe nupwan. Nupwen fansoun an noun Kot kewe aramas ra pwan fen ngeni ekkewe nupwan, kewe koten fonufan, ina atun napanapen nge ra su seni Kot, ra pwan mour ngeni pwan emon mwan. Iwe, etto non ei fansoun mi chok pwan apply ngeni kich ikenai. Iwe, mei och sipwe sinei pwe ekkei story esap ita wewen nge ese fis. Pwe non story in Hosea ei, ei mei wesen mettoch mei fis nge pwan pwar ngeni kich usun met epwe fis me non ekkan future. Napanapen usun ei pwan type and shadow ngeni en me ngang ikenai. Nge mei wesen fis. Iwe, nupwen fansoun sipwe mei wanong ach ekiek non ei fansoun, nupwen Kot e ureni ater pwe kopwe na kutta sefani punuom we a kirikiringau. Met sipwe fori en me ngang nupwen Paipen epwe erenikich pwe kosap poutano punuom, ika punuach a fori mi ngaw? Ifa ukukun an nonnom non ach sipwe tongei Kot non ach sipwe apwonueta an kapas? Ina mwo nge ei mwan ese pwan ekieki, etino, a fori met ewe Kot e ureni. Ina ukukun an apwonueta netipen Kot. Iwe iei met ei mochen pwe epwe no ngeni kich ikenai pwe sipwe sinei, sipwe weweiti usun ukukun ei tongen Kot ngeni en me ngang, pwe epwe ina usun ach sipwe tongei emon. A wor ewe mwan, epwe ina usun an mwan repwe tongei punuer. Resap chok kirikiringau punuer nge ra poutireno. Met ua mi apasa me nepoputan, ikenai a wesen watteno divorce. Fan iten met? Fan iten ekiekin pwisin aramas. Esap ina netipen Kot an epwe wor ekkana. Nge met a fis ren ena? Fan iten ekiekin aramas. Nge wesen non ach sipwe tonong non tongen Kot, iwe sipwe wesen fiti met mochenin Kot. Esap tongeni wor ena non church, ese wor ena non famini, ese tongeni wor ena. Imagine nupwen fansoun ikenai sipwe katon ei famini, ei famini nupwen fansoun ra nom tam fengen, mwirin ra nounou, a fitemon nour, ra angei chok, ra imufesen. Iwe met a fis ngeni ekkewe semirit? Ina met a kan wanong ai ekiek non nupwen a kan fis ekkei. Met a fis ngeni ekkewe semirit ra marita non ar osukosuk, ina pun napengeni semirit ikenai, ekkei ra marita, ekkei napengeni ekkei ra osukosuk me non fonufan, etto seni ia re marita me ia, napanapen ar marita. Pwe ir mi marita non ar riaffou, marita non ar weires, iwe ra winiti ekkoch aramas mi ngaw. Nge etto seni met? Ach tou seni mochenin Kot. Pwe esap accident an Kot for ngeni kich ekkei, pwe pwar ngeni kich ekkei non Paipen, pwe aiti ngeni kich pwe ina mwo ika pwe sipwe weires ren mettoch, nge sipwe sacrifice seni fan iten ewe tong nefinach. Nge sipwe mwet seni ena, sipwe no ngeni mweteri ach ei time, non ei fansoun ikenai, non ach ei time pwe sipwe sinei. Non ach anneani en scripture, ika pwe pwe kan anneani, sipwe mweteri akkom, mwen ach sipwe no ngeni New Testament, mweteri akkom ewe sopun 3. Iwe ewe Samon mi Napanap a ureni Gomer, feino o tongei sefani punuom we. Ina mwo ika a nisou ngeni emon mwan, emon noun kamwet, kopwe tongei usun chok ngang ua tongei ekkewe aramasen Israel. Ina mwo ika ir mi kun seni, kun ngeni pwan ekkoch kot, o efich ar ani asor ngeni foun wain mi apwas. Iei minne ua moni neminnewe won 15 foufoun moni silver. Me ina epwe ukukun 330 paun barley. Praise the Lord. Nengeni, iei atun an Kot a ureni Hosea pwe epwe angei sefani punuan we. Pwata Kot a ureni Hosea ei? Epwe pwar ngeni usun met i mi nonnom non an epwe angei sefani ekkewe aramasen Israel non ar towau seni. Apasa praise the Lord. Iei ukukun esisinnen an Kot tongei noun aramas, iei ukukun an Kot tongei punuan we. Iei pwe ina usun en me ngang ikenai. Ina pun met Paul a anukunuk ngeni kich non noun kana taropwe, sipwe no ngeni Efisos sopun 5. Pwe ei a no ngeni ach ei time ach sipwe weweiti, ese tongeni wor, Kot ese tongeni mutata ach sipwe imu seni punuach. Kot ese tongeni mutata ach sipwe poutano punuach ren och mettoch mi fis. Pwe ika pwe sipwe poutano, nupwen punuach epwe chok fori och mettoch mi mwan nge sia poutano, iwe ese wor ach tong, ese wor tongen Kot rech. Mi och epwe wor ach sipwe sacrifice seni ach weires me ach riaffou, are epwe wor kinamwe nefinach me ach ewe famini. Pwe nupwen Kot a achufengeni ir ruemon, ese wor ie epwe tongeni an epwe imu fesenir. Apasa praise the Lord. Sipwe anea, poputa won ena, sipwe chok anea ina 25. Pwe sipwe ekis, ena Efisos sopun 5 wokisin 25. Pwe ei sipwe poraus won pekin mwan ngeni fefin. Seni Kot ngeni ewe church. Wokisin 25 era, ami mwan kana, oupwe echeni punuemi usun Kraist a echeni mwichefen, o fangeno manauan fan itan. Iwe nengeni pwe era, mwan, sipwe echeni punuach usun Kraist a echeni mwichefen. Ia pwe me ia Kraist echeni mwichefen? Nepoputan non met a fis me non puken Hosea. Pwe Kraist ina ewe Kot manifest. Jises ina ewe ach Kot manifest in flesh. Ina ewe Koten Israel. Ina ewe e poporaus ngeni Hosea non ei fansoun. Iwe napanapen an Kot tongei mwichefen, ina usun an tongei ewe nation of Israel. Iwe met ewe a fori ngeni Hosea, a ereni epwe angei sefani punuan we. Ina mwo ika e mour ngeni pwan emon mwan, ina mwo ika kirikiringau ngeni, epwe chok angei sefani, pwe epwe pwarata usun an Kot tongei chon Israel. Ina mwo ika ra kun ngeni ekkewe anumwan, ina mwo ika ra fori mettoch ese fich ngeni Kot, nge mi angei sefanir. Pwata? Ina esisinnen an we tong. Ina esisinnen ewe pwon ngeni chon Israel. Pwe a ereni Abraham pwe, kopwe ne circumcise seni noum me mwirimwirum, ngang upwe om Kot, en kopwe ai Kot, ngang upwe noum aramas. Ifa ewe ititin? Ami oupwe nei aramas, ngang upwe ami Kot. Iwe nupwen a wor ewe pwon me ren Kot ngeni aramas, ese wor och mettoch epwe tongeni aimufeseni. Ina usun pwan ei time, nupwen fansoun ruemon pupunu ra pwon fengen me nepoputan, nupwen Kot a efeiochu ekkewe ruemon ar repwe nom fengen, ese wor och mettoch epwe aimufesenir. Ina mo ika pwe wor met ena angangen kirikiringaw non famini, epwe wor ach sipwe forgive-ini one another, pwe ina usun esisinnen tong. E wor forgiveness, e wor tong. Ese wor forgiveness, ese wor tong. Ina mo ika pwe weires, nengeni ukukun weiresin ei Kot non met ei non puken Hosea. Pwe i met esap weires ren chon Israel nupwen ra sapeseni. Ina mo angei sefanir. Nge met ei pwan enukunuk ngenikich me non ei wokisin 25, Efisos sopun 5 wokisin 25. Epwe pwar ngenikich pwe kich mwan si represent-ini usun Kot. Ewe chon Israel re represent-ini usun ewe church ikenai. Iwe era pwe mwan repwe tongei punuer usun Kraist a tongei ewe church. Iwe ach sipwe tongei punuach, epwe wor ena manauen angangen forgiveness. Punuach sap chok fori och mettoch mi mwanino, sia fen feiengaw, asuwono. Pwe mi kana ia, iwe ese wor ach tongei punuach. Niwiniti ena wokisin 21, pwe ruepek ei, ir me ruepek mi apply. Wokisin 21 era, oupwe anneasochis fengen nefinemi pokiten oua asamonu Kraist. Nengeni pwe ika sia asamonu Kraist, me ika ina ia nefinach epwe keran kinamwe. Apasa praise the Lord. Ewe church, ika ewe church a asamonu Kraist, epwe ina usun an ewe fefin epwe asamonu pwan punuan we. Ami fefin kana, oupwe anneasochisi punuemi, usun chok ami oupwe anneasochisi ach Samon. Napanapen ach sipwe, an fefin repwe anneasochis ngeni punuer, epwe ina usun ar anneasochis ngeni ewe Samon. Usun chok ach aucheani, an ewe church aucheani ach ewe Samon, epwe ina usun an ewe fefin aucheani ewe Samon. Esap ita wewen pwe ewe mwan epwe tongei punuan we, nge ewe chok mwan epwe fori ekkana, pwe ir me ruepek. Ika pwe ewe mwan a pwan mwanino, ewe fefin epwe sinei an epwe forgive. So praise the Lord. Iwe ina usun met ei auchean nouch ei scripture ikenai. Mochen upwe kuna ngenikich usun ukukun an tongei en me ngang. Ukukun an Kot tongei kich. Mi pwano non met mi pwar ngenikich me non puken Hosea, tori a pwan pwano non puken, non eu noun Paul taropwe ngeni Timothy, ika ngeni ewe church non Ephesus. Iwe met ena sipwe chechemeni pwe ika sia anneani pwe noun Paul taropwe ngeni Timothy, ika noun Paul taropwe ngeni ewe church non Ephesus, e apply ngeni en me ngang ikenai. Mei chommong aramas ir kan era pwe ekkoch an Paul kana taropwe esapw pwan apply ngeni kich pwe chok no ngeni chon Efisos. Ika pwe a chok no ngeni chon Efisos, iwe sia feiengaw chon Chuuk pwe ese wor noun Paul taropwe ngeni chon Chuuk me non ei Paipen. Ese mo fan eu sipwe rongorong an Paul epwe makkei noun taropwe ngeni chon Chuuk, ika chon ia. Pwe ekkei churches non Paipen e pwar ngeni kich usun ekkei churches ikenai. Nupwen pwe ika sia baptize in Jesus' name, sia qualify ngeni ekkei taropwe. Pwe ese chiwen matter chon Jews me chon ia we, Gentiles me ia, Chuuk, Fanapi me ia kan. Pwe iei sia eu chok nupwen sia baptize in Jesus' name. Iwe, ekkei taropwe meinisin a apply ngeni kich. Noun Paul taropwe ngeni souneng non Efisos, pwan noun Paul taropwe ngeni souneng non Pela, souneng non Northwest me ia kan. Ach ka fellowship tori meinisin ekkei church ir mi baptize in Jesus' name. Ekkei taropwe ngeni ewe church. Iwe, ngeni ekkewe mwan non ach kei churches, tori non met ekiekin Kot. Tongei punuach. Anongonong won an Kot tongei ewe church. Esap chok mwanino punuach en iwe sia divorce. Met sia apasa pwe ikenai divorce a winiti turunufas. Ikenai a chok mei och, sipwe fen angei ena fos divorce iwe cross-inano me non ach ekiek. Pwe esap wor, esap tongeni wor non ei church. Pwe esap och mettoch Kot mi recommend-ini pwe epwe fis. Napengeni aramas iwe sia kan no ngeni chok noun, an Moses ika ar we poraus ngeni Jises non Matthew 19, ren met Moses a fori. Moses ese fori an epwe wor kaimufesen forever. Pwe Moses a fori an epwe wor ekis kinamwe nefinen ekkewe ruemon. Pwe mei okay ika sia nom fengen, sia kon nien weires ese chiwen fis, iwe mei okay ach sipwe ekis mwo nom fesen. Nge sisap tongeni ekieki pwe sia nom fesen, iwe a much ach we marriage. Pwe ach we marriage mi chok soposopono tori ach sia mano. Iwe nge met Kot e fen command-ini, niwin fengen. Ika pwe mi wor ir mi wor kaimufesen non ekkei fansoun, iwe mi och niwin sefan mwen ach sipwe tou seni ei fonufan. Pwe ika ir mi mu seni punuer ikenai, kese niwin sefan ngeni punuom, ese wor neniom non ewe muun Kot. Ika pwe ka ekieki pwe ka mu seni punuom ena, ka pwan pupunu sefan nge ka mano, ese wor neniom non ewe muun Kot. Pwe en mi chok chiwen nom non tipis. Ina pun met sia recommend-ini ngeni souneng, esap tongeni fori ena. Ina pwe ika sipwe tonong non riaffou fan ekkoch. Nengeni, mecheresin amen, pwe si chok anneani me non Paipen. Nge mi sokkono nupwen sia experience-ini. Napengeni ika sia anneani sa amen, sia anneani, mwan oupwe tongei punuemi, usun an Kraist tongei, sa sen amen, met en pwan pworaus an Hosea, napengeni kich mi tongeni amen ngeni. Nge amwo sinei ika sipwe tongeni amen ngeni, nupwen a fis ngenikich non wesewesan. Pwe mei kana ia ena sossot a wesen nu pochokun, mei chok imuno ie epwe tongeni make it ngeni. Ina pun e chok uta ei pene divorce non fonufan. Pwe aramas ra wesen experience-ini, nge met ei Paipen e pwar ngenikich, Kot e wesen experience-ini. Met ei mi fis ngeni, met ei mi fis ngeni Hosea me Kot non ei fansoun, mei wesen fis. Mei fis ngeni Kot ren ekkoch aramas en Israel. Mei pwan fis ngeni Hosea non wesen ennetin. Iwe ie nengeni ukukun an ei mwan wesen nikitu, tipetekison ngeni mochenin Kot. Ina mo ika mi riaffou, e tino, kutta punuan we. Nge en me ngang ika a pwan fis ngenikich ikenai, ifa ukukun ach pochokun ikenai, napengeni a fite kinikin ra su seni punuer pwe rese tongeni make it. Rese make it ar repwe engino ngeni me fori netipen Kot. Pwe ese mecheres. Nge upwe kapas wenechar ngenikich pwe nupwen sia fori, ina esisinen ach wesen fori netipen Kot. Angangen souneng, manauen souneng esap och mettoch mi mecheres. Ina sipwe kan ekieki pwe mei mecheres ach anneani Paipen, sia amen ngeni met Paipen a apasa. Nge ach sipwe ne fori, e take emon mi wesen achocho ngeni, emon mi wesen nikitu me tipetekison me mwen mesen Kot, e tongeni apwonueta. Imagine met mi fis ngeni Joseph, eh? Joseph emon mwan mi wesen apwonueta netipen Kot. Iwe nupwen fansoun a fis ngeni ewe sossot me non imwen noun we meinap we. Napengeni aramas mwan ikenai rese tongeni repwe make it, repwe usun met Joseph e fori. Nge ina mo nge walk out, fan iten met, fan iten ewe Kot. Fan iten an ekieki met nefinan ngeni Kot epwe auchea. Ina met a auchea ngeni en me ngang ikenai. Sipwe fen ekieki nefinach na ngeni Kot. Ina mo ika sipwe riaffou ach sacrifice-ini mochenich. Nge mochenin Kot epwe pwonueta pwe ina met mochenin Kot ngenikich. Nupwen sia sacrifice-ini mochenich fan iten mochenin Kot, me ikana ia sipwe kuna manauach pwe epwe pochokun ach manau souneng. Souneng pochokun. Ien ar mi fitikich pwan won nouch ei video. Ika pwe ami mi mufesen me punuom na, oua pwan ita kan pupunu sefan. Upwe kapasen ennet ngenikich anongonong won scripture. Ese wor ach sipwe niwin sefan fengen nge sa mano, ese wor neniach non ewe manau esemuch. Kich chon nom non ewe ekkei esemuch. Ina pun ika en emon kese mo fori, nikitu ngeni kesap tongeni fori. Ika ami chuen nom fengen me punuom ikenai, nikitu ngeni kesap tongeni imu seni punuom na. Ina mo ika pwe e wor riaffou epwe tonong nefinemi. Kopwe chok annuk pwe met Kot a fot fengeni, ese wor emon aramas won fonufan epwe tongeni aimufeseni. Ina mo ika sokkopaten sossot a tonong nefinemi. Iwe kano seni ena neni, non ena neni porausen Hosea, ami kan mefi weiresin. Pwe esap ina och mettoch mi mecheres ngenikich nupwen epwe fis. Mei chok imuno ie epwe make it. Nupwen ka make it iwe, mwareiti Kot. Pwe Kot a nonnom non en, non om angang. Apasa praise the Lord. Eni epwe chok pwan ekieki ach anukunuk ngenikich, brothers and sisters. Nenneno non ewe Paipen, anneani met a mak, nge sa poputa ne fori. Fori met mochenin Kot, pwe ina napanapen ach sipwe fori netipen Kot. Manaueni met kapasen Kot a pwar ngenikich. Ina och mettoch ika ren ese pochokun ngenikich. Kopwe ne ti ne achocho ne iotek, achocho ne fasting, me met ekkana ka fori, ke ekieki pwe fori, ke fori fan iten Kot. Nge kese pwonueta netipen Kot me non an kapas, ese wor namotan. Pwe met a auchea, obedience. Obedience is better than sacrifice. Ach sipwe pwonueta netipen Kot non an kapas, a auchea seni ach sipwe asor. Napanapen ach sipwe asor, a auchea seni met si sacrifice-ini fan iten Kot. En mi tongeni kopwe iotek seni nesosor tori nepwin. Nge kese poutano ie na esap punuom. Ke poutano punuom we, weires, esap kopwe tongeni tonong non ewe muun Kot. En mi tongeni iotek, no, echikipin non ukukun 40 ran, 40 pwin, nge en mei chok fori och tipis ese fich ngeni Kot, ese wor namotan. Ke chok echikong, efeiengaua chok pwisin inisum. Pwe tipis epwe tou ina auchea, ina met a kon auchea. Tipis epwe tou me non manauach. Pwe ina met obedience, tou seni tipis. Pwe nupwen sa tou seni tipis, me ikana ia Kot a keran nonnom non en me ngang. Kot ese tongeni an epwe nikitu ne nonnom non eu neni mei chok nimengau. Kot ese tongeni an epwe nonnom rech nge kich mei fangeta manauach ngeni tipis epwe nemeni. Pwe kich sipwe, ina pwata a wor born again. Pwe si born again, sa nimetano ei neni pwe epwe nimenimoch, mwen an ewe Kot epwe ne manifest non en me ngang. Fangeta ngeni mettoch meinisin, sa mut ngeni Kot epwe ne nemeni non manauach. Your obedience is better than sacrifice. Om fori netipen Kot non an kapas, e auchea seni met ke asor fan iten Kot. Kopwe mo asor won om offering, 100 chana, 1 minion, nge en mei chok chuen fori ena tipis. Mei fen och kopwe angei noum we moni, no ngeni ekkan ir mi chok paid drugs. Are fen ir mi, mei ngeni ir paid drugs. Nap seni ese namot ngeni ewe church. Pwe met a auchea, en. Manauom epwe ekkesiwin. Manauach epwe obedience ngeni mochenin Kot. Nge chechemeni, brothers and sisters, ena anukunuk ikenai, ika pwe ka mefi nge oua pwan imufesen ewe punuom we, no kutta, achasefan. Achasefan a men auchea. Ese wor achasefan rech, ese tongeni ach sipwe ipwenong non ipwen ach ewe Samon. Pwe era pwe sipwe tapweno mwirin. Nge ar ach ewe Samon, emon Kot mei kachofesa ar achasefan. Epwe winiti emon aramas, tetiw non emon aramas, tetiw non napanapen emon mei tipis, fan iten chok met, an epwe kutta sefani ewe church mei turuno. Ena ekiek, sipwe wanong non ach ekiek, nge pwe ina usun ekiekich souneng. Pwe nefinach ngeni Kot epwe pochokun. Apasa, praise the Lord. Inisuk, ena chok ukukun. Amen.